Tunggu main ke dalam. Maria, udah tahu kan? Oke, siap. Siap ya, sampai udah kasih yang gue yang di sini dulu. Oke, kita mulai.